หนังสือโรมบทตี้ 14 ส่วนคนตี้ยังอ่อนในความเจื้อนั้นจงฮับเขาไว้ แต่บ่ใจ้เปื้อหื้อโต้เถียงกั๋นในเรื่องของความเจื้อตี้แตกต่างกั๋นนั้น คนนึ่งถือว่าจะกิ๋นอะหยังก็ได้ทั้งนั้น แต่แหมคนนึ่งก็ยังอ่อนในความเจื้ออยู่ ก็กิ๋นก้าผักเต้าอั้น บ่ดีหื้อคนตี้กิ๋นนั้นดูหมิ่นคนตี้บ่ได้กิ๋น และบ่ดีหื้อคนตี้บ่ได้กิ๋นกล่าวโต้ษแก่คนตี้ได้กิ๋น เหตุว่าพระเจ้าทรงโปรดฮับเขาไว้แล้ว ท่านเป๋นใผเล่าจึงกล่าวโต้ษผู้ฮับใจ๊ของคนอื่น ผู้ฮับใจ๊คนนั้นจะได้ดีหรือล่มจม ก็สุดแล้วแต่นายของเขา และเขาก็จะได้ดีแน่นอน ย้อนว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์สามารถหื้อเขาได้ดีได้ คนนึ่งถือว่าวันนึ่งดีกว่าแหมวันนึ่ง แต่แหมคนนึ่งถือว่ากู้วันเหมือนกั๋น ขอหื้อกู้คนมีความแน่ใจ๋ในความกึ๊ดเห็นของตั๋วเก่า ผู้ตี้ถือวันก็ถือเปื้อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป๋นเจ้า และผู้ตี้บ่ถือวันก็บ่ถือเปื้อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป๋นเจ้า ผู้ตี้กิ๋นก็เปื้อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป๋นเจ้า ย้อนเขาขอบพระคุณพระเจ้า และผู้ตี้บ่ได้กิ๋นก็บ่ได้กิ๋นเปื้อถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป๋นเจ้า และยังขอบพระคุณพระเจ้า ย้อนในหมู่เฮาบ่มีผู้ใดมีจีวิตอยู่เปื้อตั๋วเก่าฝ่ายเดียว และบ่มีผู้ใดต๋ายเปื้อตั๋วเก่าฝ่ายเดียว ถ้าเฮามีจีวิตอยู่ ก็มีจีวิตเปื้อองค์พระผู้เป๋นเจ้า และถ้าเฮาต๋าย ก็ต๋ายเปื้อองค์พระผู้เป๋นเจ้า เหตุจาอั้น บ่ว่าเฮาจะมีจีวิตอยู่ หรือต๋ายไปก็ต๋าม เฮาก็เป๋นคนของพระผู้เป๋นเจ้า เหตุจานี้เอง พระคริสต์จึงได้ทรงสิ้นพระชนม์ และได้ทรงเป๋นขึ้นมา และทรงพระชนม์แหม เปื้อจะได้เป๋นพระองค์พระผู้เป๋นเจ้าทั้งหลายของคนต๋ายและคนเป๋น แต่ตั๋วท่านเล่า เหตุจาใดท่านจึงกล่าวโต้ษปี้น้องของท่าน เหตุไฉนท่านจึงดูหมิ่นปี้น้องของท่าน ย้อนว่าเฮากู้คนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระคริสต์ ย้อนมีกำเขียนไว้ว่า องค์พระผู้เป๋นเจ้าได้ตรัสว่า เฮามีจีวิตอยู่ฉันใด หัวเข่าทุกหัวเข่าจะต้องคุกเข่ากราบก้มต่อเฮา และลิ้นทุกลิ้นจะต้องฮ้องสรรเสริญพระเจ้า จาอั้นเฮากู้คนจะต้องทูลเรื่องราวของตั๋วเก่าต่อพระเจ้า ดังนั้น เฮาบ่ดีกล่าวโต้ษกั๋นและกั๋นเลย แต่จงตัดสินใจ๋เหียดีกว่า คือบ่ดีหื้อผู้ใดผู้นึ่งวางสิ่งซึ่งหื้อสะดุด หรือสิ่งซึ่งเป๋นเหตุหื้อล้มลงต่อหน้าปี้น้อง ข้าเจ้าฮู้และป๋งใจ๋เจื้อเป๋นแน่ในองค์พระเยซูเจ้าว่า บ่มีสิ่งนึ่งสิ่งใดตี้เป๋นมลทินในตั๋วเก่าเลย แต่ถ้าผู้ใดถือว่าสิ่งใดเป๋นมลทิน สิ่งนั้นก็เป๋นมลทินสำหรับคนนั้น แต่ถ้าปี้น้องของท่านบ่สบายใจ๋ย้อนอาหารตี้ท่านกิ๋น ท่านก็บ่ได้ดำเนินต๋ามตางแห่งความฮักเหียแล้ว พระคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เปื้อผู้ใด ก็อย่าหื้อคนนั้นพินาศย้อนอาหารตี้ท่านกิ๋นเลย จาอั้น บ่ดีหื้อก๋านดีของท่านเป๋นตี้เยียะหื้อเขาติเตียนได้ ย้อนว่าอาณาจักรของพระเจ้านั้นบ่ใจ้ก๋านกิ๋น และก๋านดื่ม แต่เป๋นความชอบธรรมและสันติสุข และความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ตี้ปรนนิบัติพระคริสต์ในก๋านเหล่านั้นก็เป๋นตี้พอพระทัยพระเจ้า และเป๋นตี้ปอใจ๋ของมนุษย์ตวย เหตุจาอั้นหื้อเฮามุ่งเยียะในสิ่งซึ่งเยียะหื้อเกิดความสงบสุขแก่กั๋นและกั๋น และสิ่งเหล่านั้นซึ่งเยียะหื้อเกิดความเจริญแก่กั๋นและกั๋น บ่ดีทำลายงานของพระเจ้าย้อนเรื่องอาหารเลย กู้สิ่งกู้อย่างปราศจากมลทินก็จริง แต่ผู้ใดตี้กิ๋นอาหารซึ่งเป๋นเหตุหื้อคนอื่นหลงผิด ก็มีความผิดตวย เป๋นก๋านดีตี้จะบ่กิ๋นเนื้อสัตว์หรือดื่มน้ำองุ่น หรือทำสิ่งใดตี้เป๋นเหตุหื้อปี้น้องสะดุด หรือสะดุดใจ๋ หรือเยียะหื้ออ่อนก๋ำลัง ท่านมีความเจื้อกา จงยึดหื้อมั่นต่อพระพักตร์พระเจ้า ผู้ใดมีเหตุตี้จะติเตียนตั๋วเก่าในสิ่งตี้ตั๋วเก่าเห็นชอบแล้วนั้นก็เป๋นสุข แต่ผู้ตี้ยังสงสัยอยู่นั้น ถ้าเขากิ๋นก็จะถูกลงพระอาชญา ย้อนเขาบ่ได้กิ๋นด้วยความเจื้อ ทั้งนี้ย้อนก๋านเยียะใดก็ต๋าม ตี้บ่ได้เยียะด้วยความเจื้อก็เป๋นบาปทั้งสิ้น